Ia, lasã, isi hii. Da. Ne, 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 e ashor. Era drăguț de sus. Avem, avem cãftarea. Ia, dzã-nj alea. Etim easti. O, voi, oaminj avuts sh-cheveritar, turats unãoarã caplu cãtã aishti ãn tsearã n cali. Ma vrut, dats-lã vãrã lec ta s-ia aishti ãn tsearã n cali. Ma nu vrut ta s-amãnats vãrã lec, vãrã pãrã, atseali tsi armãn di tavolina voastrã, nu li amãnats tu curpei, ma dats-lã tutulor fucaradzlu, ta s-mãcã shi elj. Di Dumnidzã him faptu nã soi, altã cã nãscãntsã s-featsirã avuts, nãscãntsã s-featsirã fucaradz. Shqip tora: O ju njerëz të pasur edhe qeveritarë, ktheni kokën nga këta që lypin këtu. Hidhni ndonjë lek këtu. Në qoftë se s'hidhet ndonjë lek, ato tepricat që ju mbeten nga tavolina juaj e pasur, mos i hidhni në plehra, po jepuni atyre që të gdhijnë edhe ata natën pa uri. Nga Perëndia kemi lindur të barabartë, pavarësisht se disa u bënë të pasur dhe disa u bënë të varfër.